ערב טוב. השיעור יהיה לעילוי נשמה אורה בת שרה. Ma lhagao dopsan ding hihen lang. Parashat Vayera. Vayera a hi Akedat Yitzchak chungchang thu kiha sei intin. Ban le Abraham Pathen in apatepna la dinga, patepna 10 abolna la dinga 10 channa hintin, a last na hintin. Hichea chun parasha danga isei khalou, ningkumang isei khalou ho sei utin. Amasa pena Hanok chu. Hanok hi ivetna hile mi tzadik hi ahi chu. Ama hi ahing changa vangam kal intin. Abraham hi ahile ahinga vangam kal lou ahi chu. Kivui ahi chu, Makpela hona. Hanok hi leiset chunga akivuina umlou. Ahinga vangam kal. Chutia hile, Hanok to Abraham chu atzadik honna ite dinga hile, koi tzadik jo dem itia hile, Abraham tzadik jo mama ahi chu. Abraham atzadik jo mama ahile, ipi dia Abraham atahsa jing jong chu vantil level chan geiya kiconvert jou lou ham? Ipi jeh a leiya kivui ham na. Hanok chu hile, thengtho behseh a, tzadik behseh ahile, atahsa jing jong hi lei kilesu talou intin, vantil kilesu intin, ahing changa vangam kal ahi chu. Ipi ham a kikhetna chite ni chu hilchen utin. Hichena dinga chu Vilna Gaon to Maggid Meduvna in thusei hon. Vilna Gaon in nikhat hi Maggid Meduvna kimupi intin. Tunia pat a Vilna Gaon in Maggid Meduvna koma hi tunia kipat a nang hi ka Maggid ding nahitai. Eihilpu nahi ding ahi, tia hi thu ape chu. Apia hile Maggid Meduvna hi nomlou. Ipi jeh a nomlou ham tile, Harav, nang tabanga Torah apumpi a kale lama jong sim thei ho. Kei imacha heilou pan ipi atile nang kan hil ding ham tia ahi chu. Maggid Meduvna nomlou. Ale Vilna Gaon hin asei teitei, chu neihil ding ahi, neihil ding ahi ati teitei. Musar khat beh neiseipeh in. Atia hile, Maggid Meduvna jong hung dingdoh ahi ta chu. Chuti lomlou a nei, Rav neinoh ahile, seitange atia, Maggid Meduvna chu hung intin, Vilna Gaon koma hi. Torah itabanga he inlang, Torah itabangin sim inlang, asun ajan a, room khat a nakikhum tup ma, polang potlou hoila, Torah nasim nilhum, nasim khovah kei. Mipi imacha naseipeh lou a le kana poi tia ahi chu. Na Torah het man kana lou ti nahet ni ahi chu. Hichea kona chu i parasha u to kan tekah a gotna chu ipi jeh ham itia hile, tun veleu chun. Hinge, Hanok jong chu. Hanok ho tabang ho chu, Vilna Gaon ho tabang ahi chu. Ipi jeh a ahing changa vangam kal u ham? Atahsa u hi thengtho jing ahi chu. Leiset to kijop mat lou jing u. Leiset chung to, leiset thu to kiti to hin. Kisamkai lou jing u Hanok ho chu. Hitia chu mo chamchama tzadik u ti nei chu. Mipi a dinga tzadik hilou, ama dinga tzadik ti ding ham na. Ama to Pathen kikah a dinga thengtho tah hinkho aman ahi chu. Chuti ahile atahsa u jong chu vangam kal ahi chu. Abraham chu hi ahile mipi a dinga pang ahi chu. Mipi a dinga thilpha abol. Mipi a gamlha lai jong Pathen to akaina ahi chu tia hi. Hiche chu loupi jo ahi tia ahi chu. I dam sunga, i hing lai chana vangam i kal sanga, leiset a i kivui a, mitzvah tamtah Abraham tabanga, mitzvah tamtah zikui harabim i bol chu thilpha jo ahi tia ahi chu. Tua jong veleu chun shiur i bol ho. Shiur recording i bol ho, vel ho bang hi. Thusim tahtah kan sei ding ahi chu. Thusim tahtah, eiho thusim tahtah, eimite thusim tahtah khat. Manipur lama ho. Damlou intin ama pa jong hi kheloni ahi chu, houbol lou. Houbol ama tah in ka koma thusim aseina mitlhi pot jing ahi chu. Houbol lou mi hintin ama jong chu, houbol lou mi ana hi. Imacha hou kiti hi, FS 0 a het ahi chu. Imacha momong het lou tin ahi chu. Ale chiphat nai aman jong, aloi ho khat hin, eiho shiur chulai, Kiryat Shmona shiur nei ho, recording i bol ho khat hin, athot dan chu. Athot na ahile hiche shiur angaidoh a pat a chu ama hinkho to kibang asah val intin, chua pat a chu hung kisemtha ahi chu. Hung kisemtha chu van bol a shiur ho angai pat a ta hung kikhom pan ahi ta chu. Hiche tabang ho chu veleu chun. Abraham tabanga chu hinkho naman nom uvam? Abraham tabanga chu mitzvah nabol nom ahile, shiur thilpha nangaidoh um ahile, mipi lah a thethang tang. Ei bouseh ngai ding hilou. Mipi lah a thethang na thei chana thethang got ding. Hichu chuti ahile nang dinga aphatchom lou ahi jongle khat a dia na phatchom mai thei chu. Hitabang chun a chu tibang, tua ka seipa jong chun, amin vang seipong ka tin, amapa jong chun, mitlhi pot leuva sei chu ka koma. Hichun geiya chu phatchomna nanei hintin. Hicha chu thilpha ho, shiur hihen lang, Divrei Torah hihen lang, ipi hong le, ihet ahile, mipi hil chet chet got de, tina hi ahi chu. Tun i parasha u hung lut gung ka tin. I parasha u masa a chu, parasha Lech Lecha a chu, Avraham biodata neo khat kisei intin, Avraham thusim isei diu hi ja chu, biodata neo khat sei ing ka tin. Ningkum shiur ho a chu le vantil chungchang thu ho isei tauva, ban le, vantil hlaving nei ho, Lot hina jat chom jat ho na. Thua chu isei uva numei punbu a pat a hung potdoh lou ding chungchang thu isei uva tun. Ajat chom beh sei kit leu hen. Parashat Lech Lecha, parasha masapa Lech Lecha a chu, Lech Lecha chu, a gematria i khuna hile 50 50 hintin, 50 50 chu ipi ham tile 100, i gom a hile 100 hi chu. 100 chu ipi aseina ham tile Pathen in Avraham koma Lech Lecha, nanga dingin kichen, nanga dinga thilpha he ati ahi chu. Achena hoiya dinga che ham ti ahile, leiset a ihung pen lona u, ipi bol dinga ihung pen u ham iti ahile, bracha 100 sei dinga. Nisi a bracha 100 sei dinga hung ihiuve ti chu. Pathen in ihung pen diu kona hi chabi 100 eipeh u chu. Chabi 100 eipeh uvin tin, ahom 100 tin hi chu. Hom 100 eipeh uva, hom 100 jouse chu nisi le idit diu. Khat khat na chu. Idit diu, ikum khu, ihin khu kum lhungkei a chu idit uva ahile, ana dim chet ding ahi chu. Nisi a bracha 100 isei uva ahile. Tun, ve leu hen. Ari HaKadosh in, Lhagao Thengtho hung pen ding teng le, vantil te hin complain abol jiuve ti chu. Avraham ho tabang hi Lhagao Thengtho val hi chu. Lhagao atheng a thengtho. Avraham hi koi hi dingdol ham tile Adam HaRishon ana hi dingdol hi chu. Adam HaRishon chu Avraham ana hi dingdol hi chu. Avraham hi dingdol hi chu. Ale Adam, Avraham Lhagao pa chu, tua Avraham isei pau, tahtah pa, Lhagao pa chu, Adam joh ana hi tahen lang hile, leiset a sempha jou ding um talou ding ahi ti chu. Ale tu chunga hi, Avraham in, Adam HaRishon chonset a semphat na ji, ipi ti a semphat nam? Hoiya tou kiti am tu chung parasha uva chu, Brit Mila a. Nahet uva. Brit Mila abol chu na. Avraham in ni thum Brit Mila abol, ani thum ni a chu asat na sa jing hoilai a tou e ti am? Thingphung nui ati chu, gangpi thingphung ati chu na, Mamre thingphung nui ati chu na. Mamre thingphung nui chu ipi ham, a secret ipi ham in vet diu ahi chu. Ipi jeh a Mamre thingphung ati khel khel ham na. Ipi jeh a Mamre min a kivo khel khel ham, ipi thing mong mong ham, ti thing, hiche thing chu i vet diu ahi chu. Hiche thing a kona hi koi chu Avodah Zarah ho hi a, koi chu mi that ham, koi chu gucha ham, koi chu ipi ham, abon a kihe he ti chu. Avraham hin a insunga, a ohel sunga, a punbu sunga mi alut ding jouse hi, hiche thingphung lim a chu atousah masat ji ahi ti chu. Atousah masat ji in tin, Mitri a tabang dan chu, umbrella tabang dan chu. Sin thei, hon thei, sin thei, hon thei tabang a chu. Avodah Zarah ho ho, milim semthu ho ho, atou ahile, ana jouse akikhup e ti chu tin. A thingphung chu. Midrash Tanhuma a chu. Ale, mi Avodah Zarah ho lou ho, Pathen semthu jong ho lou, Pathen jong ho lou, imacha ho lou ho chu atou teng le, ana chu kiho kit ji ji ti ahi. Hicha chu ahet thei ji chu Avraham in jong. Hitabang thing chu hoiya kimu mong mong a, ipi ati le hitabang thing chu um ham, ipi jeh a Mamre kiti ham? Hiche chu hung lut diu vin tin, chuna dinga chu themkhat. Tun, i shiur i ngai diu hitan tin, Divrei Torah hung lut diu hin tin. Hiche Divrei Torah chu, i ngai mei mei diu ham, i dole aban i jui diu ham ti pa chu hin tin. Example a chu tun, na jinu na call ta e. Emergency a. Na jinu na call loi chu lei chu, elo na dong, na dongma nu ham, na jinu ham ka he poi. Na call kit a na call loi chu. Waiting a um e chu. Titit titit ati e chu. Na call ahile. Ring chi e chu, eva chu. Waiting a um e chu. Mi toh kiho e chu. Minute 15 jou a na call kit. Waiting a um tho tho kit. Na tha kit ta. Minute 15 jou mama kit a na call kit le waiting tho tho na la e chu. Na lungchang chu koi na din he ta lou e chu. Vu ti na ti nge chu. Ale message na thot e ta chu. Message na thot e ta chu. Na jipa toh mi hoi jo poimo jo ham na thot e chu message. Na jipa phone na pick up ding toh. Mi toh ni keu hoi jo poimo jo ham tia message na thot e chu. Message na thot na hile tulai WhatsApp message a khu min a vet vet lou khe khu la na le. V lim teni khu blue kisu ji ei chu. Blue color hung hi ting le a ve tai tin hei chu. Deliver a bolin a sim tai tin hei chu. A chong chu a bon a blue ga mai ta chu na message jong chu. Blue su kei ta. Eva nan reply di lo. Nan reply di lo. Message iza ve na thot vanga chu question mark na bol dong le nan reply di lo. Lunghan na sign na pi jong le nan reply di lo. Pungkal khat zo a nan le call e chu aman. Nan le call a chu na lampi ni na nei chu, na pick up di ham ai lo le na tha, na pick up mong mong lo di ham ahi lo ahi le na pick up a na ho sit di ham ti chu khat pen pen hi tai chu lampi chu. Ipi na bol ding ham, na pick up ta ahi jong le na jipa to koi poimo jo ham nan ti mai thei chu. Chi tabang che na chu Pathin in jong ni si le message ei thot nu chu. Phone ei bol bol jing u chu, ei call call jing u chu. Ima jousea thilbuina themthem, ipi themthem ho jousea jong hi Pathin ei kouna hi ji, message hi ji ji in tin. Hicho chu vi vi um soh kei chu na het soh kei chu, Pathin ei kouna he ti chu na het soh kei chu. Na kihet mo sah teitei. Ale tu nung shiur na hung ngai ta chu, shiur na hung ngai in tin, shiur na ngai ahi le, shiur na ngai chu vi he chu na mu ta chu. Pathin thu kisei ho chu thilpha ngen ahi, Torah sim dan a hoi e, Torah sim ding chu thilpha ahi ti na het doh ta chu. In na lhun ting le na sim am? Reply na bol lo ti nei chu. In na lhun lhun a pat na e, tuni shiur ka bol chu ken jong ka pat di tai, tia na bol le vang chu reply na bol ti na hin tin. Na pat pei lo a hila na reply lo ti nei chu. Message ijat vei na thot vanga, vi ijat vei a blue a hung kitah vanga na reply lo bang banga chu, shiur na hung ngai a thilpha na ja doh a, Torah sim a poimo dan na het doh a, in na lhun a, phone na vet ding doh a, na kivet tho tho a, Torah na vet di lo a, hila ka na di lo ti nei chu. Ti chu tun, thusima hin pan gung ka tin, thusima chu jo ting le i parasha ka hung lut pan di. Pathin in, Arizal khang lai a hi, kum 13 chapang khat hi, kum 13 chapang khat hi, Pathin in Eliyahu koma hi Torah hil dinga asol le chu chapang pa koma chu Eliyahu. Eliyahu jong chi in tin chafat a khu. Kum 13 chapang pa koma chu Eliyahu hung in tin Torah hung hil le chu. Actually kha, kum 13 hi lo. Kum 30 a val nunga ka tina. Kum 30 a val nunga hi Torah hung hil le chu Eliyahu in. A hung hil a hi le, nikhat a hung masat pen na a hi Eliyahu, Pathin in Eliyahu an sol in tin hi le, kot a hung kive chu Eliyahu in, hichipa chu. Hichipa in a chu. A hung a hi le, kot a go hon a hi chu, kot a hon a hi le, Eliyahu ka he ti, khat pan. Pathin in kum 13 na hi lai chun, kum 13 chapang na hi lai chun, thilpha khat na na bol in, koima cha dang mo mong in a het lo, nang to Pathin kikah a ding in bo thilpha khat na na bol e ti chu. Hichi thilpha na bol jal a chu Pathin in nang Torah hil ding a en sol a he ti chu. Lungset tah in ipi thilpha mong mong ham na bol chu nei seipi in. Chuti le Torah ka hil ding na he hung ti chu Eliyahu in. Pasal pa nong ipi sei am? Chi chu kei to Pathin kikah ding a ka bol a hin. Chi chu na het lo a nei hil lo ding a hi le kot a kihong e, pot doh jing in ti chu. Kot chu hin kha kit to a pola pat hin kha in a ti chu. Kot a kihong sa. Sa chu Eliyahu in jong, a lo na je lo pha kinung le ta. Van langa kinung le pha na chu Pathin in a doi ta chu. Eliyahu nan hil nam, mi pa chu Torah nan hil nam ta le. Hiti ta ka doi le ka hil poi ti chu. Ka thilpha bol na het num tin ten sang na het sang in nei hil da jing in a ti in ka hung kinung le tai ti chu. Pathin in gang chelin chi ki in lang na het ngai lo, kei to ama kikah thu bo hin nang het ngai lo, nang thu du ngai lo, chi nang ka hil tang ti chu. Sa chu Eliyahu jong a da chan lo hung kum su a, Torah hung hil le chu. Torah hung hil en ti Torah secret jouse hung hil. Ka Torah la la de number one. A sang pen, a chungnung pen ka hung hil na hi tai ti chu. A ti le a hil ta, a bon a Torah pumpi het ta, secret jouse, Kabbalah jouse, ima jouse hung het soh kei ta. Eliyahu in an da hla, a da hla hi le, koima cha Torah hil lo e chu chi pa chun. Koima cha Torah hil na a nei lo, Arizal a thi a jong chu a mang thi e chu. Chi jou nunga koi a hung pengkun kin am ti hi le hichi Eliyahu in Torah hung hil pa chu na. Koi a hung pengkun ham tile Baal Shem Tov a hung pengkun ahi chu. Baal Shem Tov a hung pengkun. Hiche a chu Rabbi Adam Baal Shem kiti ve ta. Rabbi khat. Baal Shem Tov chu hilou na. Rabbi Adam Baal Shem kiti in tin, amapa khang a chu Rabbi Baal Shem Tov peng ahi chu, Rabbi Israel. Amapa hin lekha thot, Rabbi Adam chun Baal Shem Tov koma hin lekha thot ahi chu. Baal Shem Tov a hung pengkun a jong hi, Torah a het soh kei, ahivanga koima hil dih lou ahi chu, ama sakol vekol a pang a, sakol ho an pi le a pang a, hitia chu lou lho le a pang in tin, Torah a hil a pang dih lou ahi ta chu. Chuphat a, Rabbi Adam in jong lekha thot in tin, Baal Shem Tov chu, tua na hung pengkun a jong hi, mihem te ho, Juda mite ho, Torah na hil dih lou ahile, na hung pengkun kit thotho ding ahi ti chu. Na pengkun na jouse ka het soh kei ahi ti chu. Hitia chu Ruach HaKodesh a na mu ahi chu Rabbi Adam chun. Hiche chu Rabbi Adam chun ipi ham amu ahi ti ahile, Baal Shem Tov Torah chu mipi jouse Am Israel pumpi in Baal Shem Tov Torah in pom teng leu Mashiach ahung ding ahi ti chu. He tauva. Chassidut tina ahi chu. Chassidut te Torah, Chassidut te chondan pa, i bonchauva in san teng leu, Mashiach ahung ding ta chu. Hichu Baal Shem Tov Torah kiti chu. Baal Shem Tov chu, Baal Shem Tov in phudoh ipi ham, Chassidut ahi chu. Hasidic. Hasidic kahi mana chu black hat kahi khel khel e tina hi dih lou chu a. A Torah a pa chun hethem uva. A Torah na san ding dan, a Torah na ngailut ding dan pa chu tuitah a lhum leuva Torah na san ding dan pa kiseina ahi chu. Hiche pa chu hung hi teng le bou chun Mashiach ahung ding ahi ti chu. Chijeh a chu tun parasha pan u tin. I parasha uva chu. Vayera elav Adonai be'elonei Mamre. Mamre thingphung a chu hung i topic diu in nei diu e chu ipi ham Mamre ati pa chu. Rashi in ahilchetna. Rashi in ipi asei ham ti ahile Bikur Cholim ahi ti chu. Damlou vea hung ahi ti chu Pathen chu. Damlou vil a hung. Rashi in asei ahile, koitabang damlou vil a che chun, mihem pa damna agapeh be ahi ti chu. Koitabang damlou vil a che lou chu, mihem pa thina apeh ahi ti chu Rashi in. Gemara Masechet Nedarim, Daf Mem Amud Aleph na chu. Hichea chu, ipi asei ham. Damlou vil a na che teng le khun. Adih dih a, mihem apen lha kibahpi na. Apen lha amazal kibahpi hon, agavil dihset na ahile, adam nom dihset uve ti chu. Hoiya pat a kihe ham. Yaakov toh Yosef a chu. Yosef toh Yaakov jong hi apen lha hon kibang ahi chu. Ben Gilo ahi ti chu. Amani apen lha kibang ahi jeh a chu. Apa Yaakov a dammo e ti ajah phat na chu Yosef in jong hung phei a hung vil u chu. Apa hung vil uva ahile apa lupna a pat hung toudoh jing e ti chu. Yaakov chu. Chuti ahile damlou vil ding pa hi Torah a kon a mitzvah tina ahi chu. Pathen ngel ngel in jong damlou vil a hung ahi chu. Tuchung i parasha uva. Ale ipi jeh a, Vayera elav Adonai be'elonei Mamre, ati ham na. Ipi jeh a, Vayera Avraham, ati lou ham na. Vayera Adonai el Avraham, ati lou ham. Avraham koma Pathen ahung kilah e, ati lou ham. Ipi jeh a amapa koma chun ahung kilah e, tia asei ham ti chu, thucheng pa chu. Tun, Rabbi Yosef Castero iti pauvin asei in tin, Maran in Tur, Shulchan Aruch, Bet Yosef a jong khu tamtah vei asei in tin, Bet Yosef a khu. Ipi asei ham, damlou kiti hi i taopi ding teng le, damlou te min hi haphah poh lou ding ahi ti chu. Mi adamlou um ahile, amin u haphah poh lou ding ahi ti chu. Hiche pa dam theina ding chun amin, tia amin kaphah poh pa ho, a danger e ti chu. Ipi jeh ham tile, mihem kiti koi ham chonset bol kha lou ding. Mihem jousen chonset neo kha kha beh kinei soh kei, chu bolkhel kinei soh kei hin tin, na dam i dammo uva min, i min a haphah poh ahile, i dammo jal a chu Satan in, thilpha bon bol lou, hitobang chonse pa chu tia hi, i mazal jouse, i vang jouse bei thei ahi ti chu. Khatam Sofer in jong asei aban le, Magen Avraham in jong asei aban le, Bet Yosef in jong asei in tin, ahoi pen chu, amun a na gache a, phatthei na gaboh ding phapen e ti chu. Ipi ti phatthei gaboh ding ham. Damlou vil a iche teng le, ipi ti phatthei boh ding ham iti ahile, Rachamana itkarinak lishlam. Gemara Masechet Shabbat, Yud Bet Amud Bet na a chu. Rabbi Bar Bar Chana in asei. Rabbi Elazar in hitin asei e ti chu. Rachamana itkarinak lishlam. Hichi thucheng thum ho chu naga sei ahile adam ding ta chu. Thu katam sei ngai lou. Amin nong ga phah pu ngai lou. Amun a na um ahile amin phah pu ngai talou. Chu gal a pat na taopi ding teng le bou amin phah pu ngai in tin ahivang a hicho tobang chu amin phah pu teitei ngai ta ahivang danger thotho ahi ti chu. Chi sang a chu amun tah naga chi a, naga vil ding, na mit chang tah naga vil a, naga chi a, phatthei naga boh ding. Chi chu damlou vilna a hoi pen hi. Ei pao a chu hoi hi ve ta, ei pao a hoi lou chi a, chong hi Aramaic pao nalai chu. Hebrew pao hi lou nalai chu. Hebrew pao na sei kit le vantil ten het kit ding e chu. Ei pao ei sei kit na le Thangjang a min het kit ding e chu chi a. Bui kit ding. Report a bol kit ding e chu. Amin chu ka sei ta chu la Bet Yosef in jong ba le Khatam Sofer in jong Magen Avraham gal a pat a chu alou thei lou amin na sei ngai ta ahivang danger e ti chu. Ipi lou ding ta, ipi lou ding ham amun ka chi ding, hoi pen. Tao da chu hoi, ajeh chu danger jo ahi chu. Shabbat jal a ti, Shabbat jal a ho te, Sefer Torah kila kun ho hi le chu thu chu min tin. Ok, Sefer Torah kila kun hi lou a, sa, ama ding mo, special mo, sam ga simpi a ga bol ho na. Hicho tobang min ga phah ho chu danger ahi chu. Tua damlou jong chu ajat jat um kit in, level level um kit in, tin lupna chunga kijam leu ho na. Lupna chunga kijam leu ho, chu ho tobang ho hi, danger ding sei amo tobang ho hi, ama cha fa jong medarder hi chu, ledarder hi in tin, hiti hiti hi chu, ka kha hi jeh a chu, danger in tin. Ipi pi hi la min phah pu lou chu hoi pen hi chu. Shiur hi an lang ipi jong le. Adam ding na dia hi le naga chi ding, aina naga chi ding. Hichi cheng, thucheng thum ho naga sei ding Aramaic pao a. Hebrew pao jong hi lou nalai ding. Rachamana idkarinach lishlam. Idkarinach na. Idkarinach lishlam. Ti leu chun. Ti chu hin tin aban le tun. I parasha uva hi doh ding tamtah um in tin, doh ding number one. A thucheng lah a chu. Ipi jeh a vayera elav ati ham. Ipi jeh a vayera Adonai el Avraham ati lou ham. Na. Ipi jeh a amapa koma chun hung kilah e ati ham. Ipi jeh a Avraham koma hung kilah e tia direct a sei jing lou ham. Chu chu number one. Number two na a, tu chung i parasha uva pat na hi Pathen min Hashem tia hung kisei pan ahi ta chu. Parasha masa chen a chu, Parashat Lech Lecha chen gei a chu, Pathen min pa hi Elokim ti ngen a bou na kisei chu. Bereshit bara Elokim et hashamayim tia kisei chu. Elokim, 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 Elokim ngen hung kisei chu. Parashat masa chen a chu na. Elokim ngen hung kimangcha in tin. Tu chung i parasha uva pat na, Vayera elav Adonai be'elonei Mamre hung kiti tai chu. Adonai pa hung kimang tai chu. Hashem. Yud kei vav kei pa. Elokim pa kimang talou. Yud kei vav kei pa hung kimang ta, ipi jeh a tu chunga pat na hung kipan ham. Aban kit le. Parasha masa chen gei a chu. Pathen in Avraham chu hung kimupi ahi le. Bung 17, chang 17 na chu. Pathen in Avraham hung kimupi ahi le Avraham jong tulai abohkhup in, tulai akisep lhu in, abohkhup e ti chu. Tu chung i parasha uva hi Pathen in Mamre thingphung noiya chu Avraham hung kimupi ahi le Avraham akisep lhu e kiti talou e chu. Avraham kisep lhu talou e chu. Ipi jeh a masa chen gei a chu kisep lhu a, tua pat na hi kisep lhu talou ham. Ti pa chung hi kit in tin, question chu. Answer a donbut na ding a, Guphel khat na in donbut diu. Chang khat na. Deuteronomy bung 30, chang 6 na chu. Pathen in Juda te jousen na lungsung u chep tan uvin ti chu. I lungsung uva chep um am? Na lungsung u chep tan uvin ti chu Bible a sim ta vang. Bung 30 chang 6 na chu. Ipi asei na ham ti chu. Okay? Ipi kisei na mong mong ham na lungsung u chep tan in ti chu. Ipi kisei na ham iti ahile. Arizal in ipi asei am? Arizal to Ramchal in. Leiset India na hi na zo siu chu lenatek bol uvin lang Pathen a Torah a bou hi na lungsung u pi uvin tin he chu. Hichu chu lungsung chep tan tin he chu. Na chep na tan diu orla pa na pai diu. Chep i tan tin orla pa kipai ma chu la. Chita bang chu na chu na hinkhua lui zo si na pai diu. Lenatek legamrei ti chu. Thil pha lo na bol lai ho. Vatot na gu lai ho. Saka ma na chi lai ho. Bona na haimil di. Na gel ta lo di. Seu na sei ta lo di. Lenatek legamrei ti chu. Hichu ho zo si chu physical a bou lenatek bol di lo. Tu ha eiho hi India pana Israel i hung jot ta u chu. Israel a i um ta u chu. Israel a i um pau chu physical a lenatek i hi ve. Disconnect hi ve chu. E vanga spiritual a lenatek i hi nai lo. Disconnect hi thei nai lo. Ipi jam i gel gel na lai jiu. Ama sa jong Miss Kut na vet jiu va. Chavang Kut na vet jiu va. Disconnect nai lo i chu. Disconnected hi ta leu chun, vet nong venum hi be ve tau chun. Ipi di ham chu ha po chu. Phat liu sa ti na ti di i chu. Ipi ji ana vet vet num na la hem na thagau chu um na lai ti ne connected na lai i chu. Kashur na lai i chu. Chia chu na lungsung u chep tan uvin ti ne i chu. Ti chu a hilchet na khat, a hilchet na tam tam chu jong le. Chu chu all in Sabbath ni ti na sei nau tin. Tua i sei got pau chu. Tua question thum i do si siu chu ipi ti dom bu du ham ti ahile. Mishlei, Proverb, Midrash Proverb a chu, Midrash Proverb, Parasha Alef na a, ipi asei am ti ahile, Solomon lengpa hi miching hin tin, Shiva lengnu in test ahung bol ei chu. Test an bol, mihem 80 an pui, 80 la a chu, chapang 80 an pui in tin, kibang chit nu, asam asaudan ho jong kibang chit, asan anem dan kibang chit, amel jong kilo thei, avon jong abon a suh na avon. Kibang chit na avon. Kibang chit na avon in tin, chila chu mi 80 la chu 40 pasal hi a, 40 numei hi chu. Ki he khen lo. Ti chu, Shiva lengnu in Solomon koma, miching pen na he ati vin nang hi, koi hi numei hi a, koi hi pasal ham sei in te chu. Solomon lengpan jong garinim an the tai ti chu, sunflower. A lau va chu a the ahile, tam ta the khuma ahile, pasal ho sisi chun amai uvin tin a sakhau va te kipu chu. Numei ho chun ahile, amai uvin tin beng a kipu. Okay? Beng a kihen u. Pasal chun sakhau a kiheng lut tei tei ji a chu. Ji a kana chu Solomon lengpan chu hoi pasal ahi vin, hi numei hi ve ti. He khen e ti chu. Ale, chi zo kin a jong chu, hita bang chet a chu Shiva lengnun an bol kit in ti, mi 80 mama an pui kit. Mi 80 la a chu mi 40 chu cheptan, mi 40 cheptan lo. An pui kit, a kivon dan a bon a kibang a an pui kit na hi le. Koi hi cheptan hi a, koi hi cheptan lo ham ti a hung test kit nei chu. Hung test kit na hi le Solomon lengpan jong Kohen Gadol pa koma hi Torah ak bom chu hin hong in te chu. Hichi chapang ho jouse masang hin Torah chu hin pudoh uvin lang hin hong uvin ti chu. An hon uva ahi le, cheptan ho sisi chu hitin a kun uve ti chu. Cheptan ho sisi hiti a kun uva, cheptan lo sisi lhu vei chu. Tu langa vang chu hi le, cheptan lo pa jing le, itaba mi chonse pa masa Torah ga hong na chu imacha ti ta hi ve ta. Tu langa chu imacha um behseh ta lo hi chu na. Solomon ho khang lai mi Kabbalist khang hi ven tin. A Torah hong chu mi hat nei chu, power hat nei chu. Hicha chu, hicha kuna chu man mat doh in tin Solomon lengpan. A lhu sisi hi cheptan lo ahi ven. A lhu lo ai ta a lu ka kun sa mei mei ho chu cheptan ahi ve ti le. Ti chet chet nei chu. Chita bang chet na chu Abraham jong, Pathen in, parasa masang chana chu, i parasa u lek le kha chan gei a chu Pathen Abraham kimupi ahi le, Abraham chu tula kisep lhun a bohkhup ji ti chu, ipi ji ham, chep atan nai lo ji a. Pathen Shekhinah a mu ngam lo ti nei chu. A le tua chu cheptan ta ahi ji a chu, Pathen Shekhinah a umpi ta, ama jong Shekhinah a dim ahi ta ji a chu, Pathen Shekhinah hung jong le, tula a bohkhup ngai ta lo, jang pen a Pathen kimupi ngam ei ta chu. Thing tho ta. Chukit jong le, Pathen Brit Milah bol masanga min vo phal lou iti ho tabanga chu. Brit Milah bol masanga min i vo ahile, i min vona jouse hu Satan pa chang ei chu. Ahsi hi jat sagi um ei chu. Jat sagi um intin jat sagi ho hin battalion nei kit u chu. Kabbalah dungjuiya khu na veleu chun, api a main chu le sagi hi ei chu. Kochav, Sabtai ti ho, amin u um ve ta. Hichu ho hin, hichi mazal ho hin, min Brit Milah masanga min na phupi ahile, amaho khut na um ei chu. Pathen khut na um lou ei chu, mihem pa min chu. Chijeh a chu Brit Milah jou teng le bou phattheina um bu ahile, Pathen hung umpi na um pan ei chu. Brit Milah in bolpi ahile, Pathen a umpi pan ei chu. Chijeh a chu ipi jeh a, Vayar Elav Adonai Be'elonei Mamre kiti ham? Ipi jeh a, Avraham, Vayar Adonai El Avraham kiti lou ham? Na, ipi jeh a Elav joh ati ham? Ati louna pa chu ipi jeh ham iti ahile, koi tabang Brit Milah, chapang Brit Milah bol tapou lah a chun Pathen Shekhinah ahung ji tin ahi chu. Avraham kom khel khel hilou tin ahi chu. Hethem tauva. Elav ati louna jeh, ipi jeh a Avraham min apansah louna jeh chu ipi jeh ham? Brit Milah bol seh le, Brit Milah umna seh le chun, Pathen Shekhinah ahung ji tin ahi chu. Ahile tun, Mamre thingphunga chu veleu hen. Mamre chu langkhat na chu simple dungjuiya chu aloipa min hi ei chu na, Mamre chu. Hiam, loipa, loipha thum anei chu la na le. Hichi Brit Milah abol dinga hi Pathen in. Brit Milah bol dinga asei ahile, Rashi hilchetna veleu hen. Rashi מביא את דברי חזל, שממרא הוא שנתן לו עצה על המילה, לפיכך נגלה אליו בחלקו. Chijeh a chu, aloipa Mamre in hoitah a recommend abol ahi jeh a chu, ama mina thingphung kiphut ahi ti chu. Ama chanvo dinga. Chuchu, Avraham hin loipha, loi thum anei intin, Aner hi a, abana Eshkol hi a, abana Mamre chu la na le. Aner ahung doh ahile Aner in ipi aseipi am? Pathen, Avraham chun Pathen in Brit Milah abol e ti chu atahsan lou, lou pi chu. Amaho dong sese hijongle abol ding ei chu, hijongle ipi ham, ipi agel momong uvam ti vetsah, ahet nom jeh a hung doh ahi ti chu Avraham hin, aloi ho thum chu na. Langkhat kit na chu, hichi kabol jou teng le athi akanna dinga ipi lou ngai ding ham ti ho, adohna hi bou e ti chu Rashi in. Kabol ding ham, kabol lou ding ham ti adoh hi poi ti chu. Okay. Ahile, Aner ahung doh ahile, Aner in ipi aseipi am? Hichi hi lhagao a dinga kidah umtah hi bou e ti pi chu. Chijeh a chu ipi kisei a Ivrit pao a chu, עינוי נפש רע ti chu. Hichi a kona chu Aner ahung kipotdoh ei chu amin. Advice abol nau thucheng dungjuiya chu amin u kivopi ei chu. Aner. Ahile, aban ko, abana koi koma hung am iti ahile, Eshkol. Eshkol koma hung intin, Eshkol in ipi asei am? אין שווה כלום למול. Akanatna aum poi, Brit Milah abol ding chu, ati chu. Hichi a chu, athucheng amasa sese chun in lah khom kit na ahile, Eshkol potdoh kit ei chu. Hichi a chu Mamre koma hung intin, Mamre in ipi asei am? מהר מלא רצון אביך. Pathen in naseipi chu, gabol loi chet in, ati pi chu. Chijeh a chu Mamre kiti chu het tauva. Mamre thucheng chu. מהר מלא רצון אביך. Mamre. Ahile, hichi Mamre thingphung chu, ipi ti kisei am iti ahile, Be'er Moshe Me'ozerov in. Ahile, lekhabu a chu, Be'er Moshe lekhabu a chu, ipi asei am iti ahile, Noah in jong kong sunga pan ahung potdoh doh a chu, muchi khat ahin kichoi e ti chu na le. Ipi muchi ham ahin kitu, ahin kichoi chu? Gefen muchi ahin kitu, ahin kichoi e ti chu na. Ahung potdoh doh a, atu le, atutu a akeh chu. Atutu a akeh intin, atutu a, akeh keh a chu, aga um pei, aga alo pei a. Ju a sem pai chu. Nikhat sunga. Hitabang chu leiset chunga um momong ham? Hitabang leiset chunga chu hoilai um kha am mun dang a? Iti ahile, Shem Tefillah Bereshit na chu. Shem Tefillah Adam HaRishon chu ahung kithodoh ahi, Pathen koma gu juhna dinga taona ahin man ahile, leiset gu ahung juh phat na, ham hing ho chu vu tin hung kikhodoh uve ti chu. Ani mama, Adam atao jou jou a, gu hung ju jou jou a chu thingphung apet pet na hung keh uva, lei ahom thet lai pi jong chu hampa hung keh uva, thing hung keh uvin tin apet pet na khang lin pai u. Apet pet na hung khang lin pai u. Ipi a hung khang lin pai chu, thing dang jouse keh e ti chu, khat ana keh lou e chu. Hung keh lin pai in tin, ti chu Adam in avet lel pai e chu. Hiche thingphung chu. Avet lel pai in hiche thingphung chu ipi hung hi ham ti le, Khet ha Adam pa chung hi ta e chu. Adam HaRishon chonsetna thei chung hi e chu. Hiche chu, ha? Et sa da at. Hiche thingphung mama chu he te chu. Be'er Moshe lekhabu in. Hiche thingphung mama chu Abraham in achi chi na amu kipu he ti chu. Amu kipu in tin a in koma kitu jing jing je he ti chu. Apunbu koma atu jing, hoilai apunbu sa jongle, Beersheba mun hihen lang, hoilai mun hihen lang, Hebron mun hihen lang, Jerusalem hi jongle, punbu asa ase le hiche thing chu tu ji e chu. Tua isei pen u hi le Beersheba um pen hi chu, Beersheba, Beersheva ti hi chu. Hiche lai um pen a tu hin tin. Hiche ji a chu, hiche thingphung chun, koi chu avodah zarah hi a, koi chu avodah zarah hi lou ham ti hi lheh khen ji e chu. Ale, Abraham hin. Gangpi amo ti thu hi ana, Mamre hin tin. Mamre jong chu athing min tah tah hi di lou, ajeh chu ipi jeh a Mamre tia kisei ham tia hi le, aloi pan advice abol hoi ji a chu na. Abol hoina mun, amun ji a chu Mamre ati thu bou hi chu. Athingphung min hi li lou hi chu. Idi lou pi chu. Apet pet na dinga chu amun min dinga kiphu thu bou hi chu. Athingphung min tah tah chu kihe lou hi chu. Ipi thing ham kihe lou hi chu. Ale tun. Hiche thing chu ilan. אלוני ממרא ולא במקום אחר, ipi jeh a mun danga Pathen in Abraham jong kimupi lou ham, na? Ipi jeh a hung kimupi lou a, ipi jeh a thingphung, hiche thingphung khel khel noiya jong kimupi ham? Hiche thingphung chu aga nei jong hilou nalai chu. Aga nei jong hilou, aga nei thei jong hilou nalai he ti chu. Okay? Hiche Mamre ati pau chu. Ale ipi jeh a aga nei a ahung kimupi lou ham? Ahilou le ipi jeh a Abraham tabang e, Moshe Rabbeinu tabang a chu mei la ahung kimupi lou ham? Ipi jeh a thingphung a ahung kimupi kit ham. Thingphung a jong chu aga nei lou hi kit nalai chu. Tichun avetsah chu ipi ham, Kechom Hayom Hazeh. Hiche nikho asat nikho tah a chu. Hiche nikho a chu Pathen in asat, asat he ti chu leiset hi. Hiche asapa chu ipi vetsah ham tile ithi teng leu meidil a ikigot diu pa vetsah he ti chu. Judgment a ihung din diu, meidil a ihung lut diu. Chi ding chu vetsah he ti chu. Chi di teng le chun ipi iti diu ham. Imachan eihuhdoh thei lou. Na chapan jong nahuhdoh thei lou, na chanun jong nahuhdoh thei lou, nang changseh Mamre. Aga nei lou ahi pa chun. Nang changseh thilpha bol in bou nahuhdoh ding he ti chu. Koima dang nahung huhdoh lou di. Chijeh a chu ipi bol ding ham. Leiset chunga hi mi khat in pungkal khat sunga besha'ah achat, koneh olamo ti chu. Rabbi Pinchas Migur iti pau in athusim a. Mi khat hin, ni khat sunga, pungkal khat sunga hi, minute khat sunga, olam haba kichohdoh thei e ti chu. Aban kit le, koi tabang Makpela a kivui chu, olam haba lut teitei. Hilou lou, Makpela kati chu, Hebron a hilou, Makpela kati chu. Makpela muna ho ipu ipa te Abraham, Isaac, Yaakov ho kivuina muna ho. Chulai muna kivui pha a chu mi o, olam haba chanvo anei teitei. Chi chu koi jouse kivui talou e chu, kivuina di ong talou e chu. Ale ipi ho ta kisei khel khel ham ti chu. Ipi ta kisei khel khel ham ti ahile, Zohar lekhabu in. Pathen in, mihem koi tabang ho chu chanvo chang thei ham, Makpela vui thei a um ding ham ti ahi ti chu. Okay. Hitabang ding ho chu mi tzadik mong mong ho. Thilpha adam laiya, thilpha hoitah ana bol ho chu. Hoilaiya kivui jongle, Makpela leiya vui thotho ahi ti chu Pathen in. Okay. Makpela lei api teitei tin ahi chu. אף על פי שנקבר בכל מקום הקדוש ברוך הוא מביא להם מעפר מערת המכפלה ושומר עליהם עד תחיית המתים. Hoilai muna kivui jongle hitabang mi tzadik chun thilpha nabol ahile, mi tzadik pa chu hoilai kivui jongle Makpela lei chu Pathen in anchoi a avui, Makpela lei, Makpela lei a avui thotho ahi ti chu, mihem pa chu. Alei joh anchoi ding tina ta chu. Athilong chu chulai mun chun kakivui ta hijongle, a Makpela lei chu anchoi a mihem pa avui ji chu. Tun, Rabbi Pinchas iti pau jong, amapa hin chapang khat hi avai chu, numei chapang khat hi. Nikhat hi vuh lha intin adap adap jing. Polang chu kache ngam jong hilou. Kot hung kikiu e ti chu. Kot agahon ahile chapang neocha khat anu apa jong umlou, nu le pa neilou khat hin kot hung kiu e ti chu, chapang numei khat hin. Rabbi pa in, "Boi, ipi dia hitabanga dap lah hi na um ham, hung lut in, hung lut in," ti chu. "Nanu napa la?" ti chu. "Kanu kapa aum tapoi," ti chu. Chuphat na chu Rabbi Pinchas in jong, hiche chapang nu koma chu, "Tunia kipat na hiche lai hin na in hi ding ahitai. Rabbanit nu hi nanu, kei napa kahi ding tai," atin tin, kivah let hon ta chu. An kivah let hon kum 18 an pha ahi, jinei phat lhing ta. Jinei phat alhin ding ahi aman jong, shidduch abolpeh intin, Talmid Chacham khat toh kichensah got ta chu. Talmid Chacham pa jong chu, ama jong chu, nu le pa neilou. Chapang nu jong nu le pa neilou hi. Amani chu kichensah got intin, abona, Rabbi Pinchas hin, khosung hihen lang veng sunga hijongle, tzedakah ama khut na um ahi chu. Khosung jouse tzedakah hi ama khut a um ahi chu. Fund jouse ama khut na um hintin, amani hi, nu le pa neilou ahi hon in, akhatuna hon jong thupi tah kabolpeh ding ahi tin, thupi tah abolpeh. Khupa jong hoi tah thupi tah, an jong loupi tah abolpeh. Khupa ding hita, khupa na dinga 24 hours vat nalai. Nikhat bou vat ta. Nikhat bou avat na hi khatan pa hung ahi ta chu. Aform hon ding hoi tah akhuipeh intin, Rabbi Pinchas in akhuipeh a. Ahivang thil khat vat nalai, ipi ham. Khatan pa hung intin, "Rabbi, ka talit gadol ding la hung," ti chu. Amaho khang laiya chu, khupa a dinga talit gadol sil lou chu, thina tabang ahi ti chu. Hichan geiya chu mi ana gel kho hin talit, khupa a talit sil ding chu. Ale, Rabbi Pinchas in, "Wa, ka haimil del ta chu la," ti chu. "Thil dang jouse ka su fel, ka su fel a, hiche talit khel khel chu kana he kha phat apoi," ti chu. Ale, hung kigel doh ahi ta chu mano. Ei ha. Nei ngah inte chu, ni ni tabang ei ngah inte chu. Hi sum la um tapoi, khupa a sum la um tapoi in, ipi lo ding ham. Khatpa in jong, "Rabbi, talit umlou ahile, khupa a kalut lou ding ahi," ti chu. "Kadin lou ding ahi," ti chu. Ale Rabbi Pinchas jong gangchel a che ahi ta chu. Che intin, kot khat agakiu ahi chu. Kot khat agakiu intin ahile, Chayat kiti. So, vonkhui khat. Ama min chu Chaim kiti intin, hiche Chaim chu ponkhui hintin, amaho khanga chu community life a umlou chu koima mi akoi lou hi ding ahi chu. Community life a lha chu koi ham, kipa kikhuh ding, talit kisil ding, chichit kinei ding, chi chu community life a um u. Amapa chu hiche ponkhui pa chun kipa jong khuh talou, Gentile lah a lha, Gentile te toh ju adon khom, an jong aneh khom, hitia chu hinkho um anei ta chu, Gentile lah a. Amapa hung chu athi a jong hi, tua thusim pa hi, Rabbi Pinchas in iti ahin seidoh ham tile, Chayat pa, ponkhui pa athi nikho asei chu. Hiche ponkhui pa thi nikho a hi koimacha thigal a hung lou ahi chu. Koimacha thigal a gache lou ahi chu. Ipi jeh ham, Gentile tobang hinkho aman tah jeh a chu Juda ten khat chan aum talou ahi chu. Koimachan ama hi Judaism ahi tia alah talou ahi chu. Ale Rabbi Pinchas in hiche pa thi ajah doh doh a hi, thivui a chena ding uva hi, ama hin amasapen a gapang ahi chu, Rabbi Pinchas. Rabbi Pinchas amasapen a apan phat na chu Chevra Kadisha pan jong aphun ahi ta chu, Halvaya pung hijat jat na um ding ahin, Rabbi Pinchas jong hung ding ahi, tia aphun ahile, mipi jouse, wow. Ibol khel del u ta hila em. Hiche Chaim, ponkhui pa hi mi phalou tah ham tia isei sit sit pau hi mi tzadik khat hi bou hila. Ajeh chu, Rabbi Pinchas iti pau chu, koimacha thigal a chi ngai lou ahi chu. Koi athi teng le chi ji ham. Mi tzadik ho, dol ha dol ho bou athi teng le bou gachi ji ahi chu. Akhang uva mi tzadik penpen ho athi, aman hoitah a mi ahetchen ho bou. Mi tzadik mong mong ahi tia ahetchen ho bou ahi, thigal a chi ji ahi chu. Adang mong mong a chi ngai lou ahi chu. Chevra Kadisha pa jong lungdong ahi chu. Ipi ati le, hiche ponkhuipa pentah a thigal a hung hi diu ti. Mi jousen Rabbi Pinchas hina chu ahet soh kei u chu. Ahet uva ahile, Rabbi Pinchas bon hitia hi achi thei ahile, thil khat um hinte ati uvin. Tin, mi tzadik khat hinte ati uva, mi jousen tzadik ahin gel uva, koima thigal a chi lou ho loi chu, abon uva, mipi jouse hung kit tauve ti chu. Lhan chu mi jouse dim kit ahi ta chu. Dim kit ta. Ale, dim kit inte ama khang a, Rabbi Pinchas kimupi dinga, Rabbi lentah khat jong hi hung kit ahi chu. Rabbi Pinchas lom lom thigal a chi ati aman ahin jui kit ahi ta chu. Ai ha, Rabbi thupi jouse jong chi kit u ta chu. Rabbi Pinchas jal a chu. Aga vui u, aga vui chai uva hi, hung kinungle ta, hung kinungle uva hi, mi jouse lungdong ahi chu. Lungdong uvin tin, Rabbi khat pa chun Rabbi Pinchas koma adoh ahi ta chu. Rabbi, keiho na talmidim ho, na student ho hin, kahet nom uve, kajil nom uve, ipi mong mong ati le, nachondan a kon a, napam beh na hiche, het kha lou, mi jousen mi phalou ihet pau, ponkhuipa thigal a nahung ham. Nei seipeh uvin. Ama hi koi ham, ipi ham. Ti chu, ama thusim asei chu. Thusim ahin sei a tua khatna isei pau chu na. Asei chu, hiche khatna ni a chu khatan pa jong chaga genthei ahin, talit neilou. Ale, talit amaho khang a talit chu rubel 100 man ahi chu. Rubel 100 chu tulai khang a dinga sekel 1000 ahi chu. Sekel 1000 ho tabang. Ale, hiche na dinga chu sum aga don got ahi ta chu, Rabbi Pinchas mi in jouse ga kiu ding in tin sum ga dol ding ti. In apha masat penpen kot a kiu ahile, koi hung potdoh a kot a pan a chu ti ahile, ponkhuipa chu na. Ponkhuipa chu hung potdoh ahi chu. Ponkhuipa in, Rabbi, kevod harav. Ma kara, ma kara, ti chu. Kei in pentah nahung tin, Rabbi, kipah tah in ana lamto e, ti chu. Mi phalou pa chun, ponkhuipa chun. Rabbi pa chu. Rabbi, ipi nadeichat ham, ipi nangaichat ham ti ahile, khat pan asei ta chu. Rabbi pa in jong hiti ti hin, mi genthei, mi chaga genthei, chaga genthei, ji nei ding aumin, chuppah bol ding aumin, talit angaicha in, talit anei poi, akicha jou poi, hichan geiya charity nabol nom ahile, atin ti ahile, khat pan jong charity apeh ta chu, rubel 10 apeh chu. Rubel 100 hilou, rubel 10. Apeh ahile, Rabbi pan jong, Chayat pa in jong asei ta chu, Rabbi, hiche ken khulam kham napeng e ti chu, khulam kham napeng katin, ken kahin peh jal hin, abana nadol teng jong hung vangphan ti, phatthei bou ahi chu. Ale Rabbi pan jong rubel 10 dang kichoi a, aban chi kit a, abana gadol be dinga achi ahile, gal a pat a hin ahin kou tai ti chu, ponkhuipan. Kevod harav, kevod harav. Rabbi pa hung kinunghei ahile, ponkhuipa mama ana hi. Hung lhai phei in tin, hung khucheng a hung lhai phei, hung lhai lhung in, hung sei e ti chu. Rabbi, thutah nei seipeh in ti chu. Thutah bou nei seipeh in. Ven, tunia, chiteni, akicheng ding teni hi, chaga genthei nu le pa neilou ahi, ahi hon in. Nu le pa neilou kithopi jong kahi ding. Aban le chuppah, Am Israel, Israel gam sunga dinga beit ne'eman hin su ding jong kahi ding. Kei talit chohpeh jal a amani jong chuppah hung ding thei hon ding hi. Na. Hiche ding chu ahi ahile, hiche kabol jal chun, Olam Haba a, tu kadam sunga kachonsetna ho jouse a kon hin hiche hin eiveng jou dem ati chu. Rabbi Pinchas in betah ati chu. Naven jou nge hidem ati chu. Rabbi Pinchas in jong ponkhuipa chu avet na ahile, amit hi chim kilkel jing ahi chu, mitlhi pul gu jing ahi na. Lunggil tah a asei hi ahet phat na chu, Rabbi Pinchas in jong, henge, guarantee kape. Hiche thilpha nabol jal a, nadam sunga nathi teng le nachonsetna jouse a kon a hiche na tzedakah bol pan naven ding ahi ati chu. Achuti ahile Rabbi, ven. 10 bou kape hin tun, 100 abon in napeh lhing katin, indanga nagasuh suh ngai talou ding in, hiche lai mun mama hin abon in napeh lhing katin. Guarantee in, kihahsel in ati chu, phatthei nei bou in ati chu. Chuche chu aman jong rubel chu 100 chu abon a apeh lhing e, aman achangseh a. Hiche apeh in tin Rabbi Pinchas in sum chan kichoi a, talit achoh a, Khopa abol a, kicheng hon a, khat teni kicheng hon a, kicheng chai hon ta. Akichen hon, ni thum jou a chu hi, ponkhuipa chu thi e chu. Hiche athi nikho a chu, Rabbi pan hiche thusim chu asei chu. Chijeh a chu, hiche pa hi, Chaim iti pa hi, Rabbi Chaim hi, anti ta chu, Pinchas in, Rabbi Pinchas in. I Rabbi pa Chaim hi, ama hi Hawla Haba tou ding ahitai te chu. Hawla Haba chanvou nei ding ahitai. Ipi ham achoh chu hiche ni a rubal 100 achoh a chu khatan pa dinga talit achoh hipon ama dinga talit akichoh ahi ti chu. Mi jousen namu, athilung hi namu uva ahile pon kanga kichun a namu ahi ti chu. Chevra Kadisha te pon a kichun dan a namu ahin, ken ipi ti kamu am, talit gadol a kichun a kamu ahi ti chu. Talit gadol a kichun a kamu. Thilung anpu phei uva jong chu, Rabbi Pinchas in atenggol a hi, thilung chung chu tia ajep lele ji ahi chu tia. Ipi dia ajep lele ji ham tia ahile, lhagao phalou hon abolchah got ji uve chu, thilpha, talit hoitah asil ji a chu, abolchah got ji uva le, Rabbi pa hin, cha, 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 abol, bol. Anomang ji ahi chu. Lhagao phalou hon ahung pe got uva ahile, thokang in, phia, thokang lou, electric a ho. Chit, chit, tia ho na. Hichu tabang kho hi di dan chu. Chit, chit, man thei ji lou, tong kha thei ji lou. Hiche chu hin ti ale, hiche chu. Hitabang a chu. Hichan gei a chu. Hawla Haba jong, pungkal khat sunga kichohdoh na thei lampi um ji. Daf Gemara khat a jong, Hawla Haba kichohdoh na thei um in tin. Langkhat kinam. Tun, hinge, Gemara nasim thei talou chu, Torah nasim thei talou chu. Iti ting le Torah sim nakipat ding ham, ti pa chu. Siu nangai, injo kasei, abul a isei pau chu. Siu nangai, nangai, nangai chu. Ale nangai, nangai in tin message namu ahi chu. Message chu la V blue a kijih ta. Torah aloupi dan nahet. Torah sim ding aloupi dan nahet. Ahivangin nalhun ting le najop dih lou. Iti ting le najop ding ham, nanjop kalsi chu, nanjop a kipat na chu, Hawla Haba ding kihong ahi ta chu. Chijeh a chu Torah sim ding, gel poimo ding in tin. Chuti ahile. Tun achaina ding in. Injo kasei. Rabbi Baal Shem Tov in asei. Rabbi Baal Shem Tov in athusim vang chu kasei ahile, thusim khat vang chu kasei ahile, sao val ding hin tin. Tun, achom lam in hung sei got tang katin. Injo isei pau chu, lungsunga chep tan ni iti pau chu. Ipi ti chep itan diu ham, iti ahile, ipi ti le sak nei a, ipi ti ilungsung uva hi Torah pa lut ding ham, ipi iti ting le lungsunga Torah lutna, ihetna pa ho, ingaidoh ho chu, eihon jong atah atah a ijil thei diu ham. Ti pa chu, practical tah a ibol thei diu ham. Ti pa chu hile, injo kasei banga chu, physical bou seh hilou a, lhagao jinga jong, le na tek disconnected ibol got teitei u ngai, disconnect bolna dinga chu, Torah a kipat got kit ngai chu. Nakipat lou a le, Torah a nakisah boi lou a, nalungthim nasuh boi lou a ahile, nalungthim ong val ahi chu. A-ong val jeh a chu, bol ding khom navet, chavang kut vet ding nahol, ipi ipi ding nahol, news ding nahol, nang dinga kana talou ahi chu, India lang thu ho chu, thusuh ho chu. Hichu tabang ho chu kisabui ta hih in lang, nang dinga abui chu ipi ham, Hawla Haba ipi ti kalut ding ham. Hawla Haba chanvou iti kalut ding ham, iti kanei ding ham. Ti pa chu hin tin. Ale Hawla Haba chanvou inei na ding uva chu, Hawla Haba gate chu hoiya um ham ti ahile. Machpelah a khu um ahi chu. Machpelah a khu. Am Israel mipi jouse, mihem jouse, athi jouse hi Machpelah a kona lut ngen ahi chu, neh diu khat chu. Zohar lekhabu a. Hiche a kona khu kilut ding in tin, koin eina welcome diu ham. Adam Harishon in. Adam Harishon in asei ding ahi chu. Ken, chonset e. Nang naga sei ding ta chu. Adam, nalim lim jong. Nangin leiset chunga chonsetna nanpolut jeh a, tuni chan geiya kachonset nahi, nakati ding ahi chu. Thina nanpolut jeh a nati ding. Adam in ipi asei ding ham. Ken kadam sunga khat seh seh, chonset khat seh seh kana bol ahin. Nang ijat nakibol doh am. Ahin sim kit ding ahi chu. Hiche chu sei ding nahet lou ding ahi chu. Pasal ho sese chu Adam toh hin kimuto diu, aban le Abraham toh hin kimuto kit diu. Abraham jong chu Brit Mila bol masapen ahi jin tin. Na brit mila bol nung chu, na brit mila bol lou chu ipi jeh a na bol ham, Pathen cha kahi. Ti kivetsahna ahi chu. Pathen siman, Pathen mitzvah bol dinga kitepna kahi, natina ahi chu, na brit mila bol chu. Torah sim dinga kitepna ahi. Promise na ahi chu. Oath ahi chu. Melchihna. Melchihna hin tin nangin la sim mong mong lou, nangin la gu mong mong lou nahi ahile, hichu Abraham in ipi alo ding ham. Nahor la chaga nung la ding tin, ale bul kit ding ahi chu. Le ke kit ding ahi chu. Chijeh a chu, i brit pau chu kituh tang ngen tin. I brit pau jal, oath i nei jal uva chu, hiche oath jal a chu, i hina ding pa chu jot got ngai tin ahi chu. Torah sim dinga hung peng ahi chu, Juda te chu. Torah sim got teitei ngai. Hethei in lang hethei hih jongle chu na sim got teitei ngai. Nikhat le minute nga nga, ahilou minute 10 10 beh, minute 12 beh, na jil got teitei got ngai. Na jil teitei got ngai. Ale tun. Chaina mong mong dingin. Ningkuma chu kasei ni ahivanga chu, i record lou jeh uva chu hin sei kit ing katin. Vehu Yosef petach ohel kechom hayom. Kechom hayom ti chu. Tuni nisa nikho ni a chun, ponbuh kot mai a chun atou e ti chu Abraham chu. Hiche a kona jildoh thei chu harav Chida in asei. Gemara a kona ana jildoh in tin, שאין מבקרים את החולה לא בשלוש השעות הראשונות של היום ולא בשלוש השעות האחרונות של היום, אלא בשש השעות האמצעות. Damlou vil a iche ding ahile, jingkah kho hung vah a pat a pungkal thum. Okay? Kho hung vah a pat a pungkal thum sunga gavil lou ding. Khojin masang, khojin masang pungkal thum tokah a jong, hiche sunga jong chu vil kit lou ding. Iti sunga vil ding ham, hiche teni kikah sunga bou chu vil ding. Mihem pa chu anat ahi jongle, jan nom tah a imu chu, jan nom tah a imut pa chu, jingkah ahung thou ahile fresh nalai chu. Chuti behseh a nanai behseh nailou e chu. Itile hung hanat pat kit ding ham, pungkal thum jou le. Pungkal thum jou le hung hanat pat kit in tin, hiche kah a chu nagavil ahile pha e chu. Hiche kah a chu gavil ding. Pung ijat a kho vah a? Pung li. Pung li a kho vah e chu, amud hashachar. Pung li a kho vah ahile pung li, pung nga, pung gup, pung sagi, pung sagi a, pung sagi chan gei a nagavil nailou ding. Pung sagi jou a pat nagavil ahile, adammo na hung kipan kit ding ahi chu ama pa jong. Langkhat kit a ama pa atho gei le, atho gei lou na pu kit in tin. Nilhah lang jong pungkal thum, nilhum masang pungkal thum masanga, hiche kah sunga chu katina, pungkal thum kah sunga hin vil kit lou ding tina ahi chu. Ajeh chu hiche sunga chu mi kichol nom kit ding tai chu. Damlou pa kichol nom kit ding tai. Iti kah a vil ding ham, kechom hayom. Iti tengle hayom kiti ji ham, sun lai le hayom kiti chu. Sun khu hayom kiti chu. Jingkah chu boker kiti in tin, nilhah lang chu erev kiti chu. Iti chu hayom kiti ham, sun. Chea chu sun kah le bou damlou vil ding ahi, ati chu, Chida in. Okay? Hichu hin tin, iseidoh thei sonu. Iseidoh ho jouse Pathen in, phatthei bohpeh hen lang. Ban le iseidoh ho jouse, abul a jong kasei tan. Iseidoh ho jouse, shiur jouse chu, le'ilui neshama shel Ora bat Shara. Ama lhagao dohsahna ding hung hi hen lang. Lehavdil ben chayim ve metim. Eiho sunga jong adamlou ho jouse hung dam theina ding hi hen lang. Ipau Abraham in, hafatzat Torah, Torah mipi jouse, ana thethang banga eihon jong. Am Israel pumpi le Bnei Menashe pumpi sunga, Torah ithethang theina ding uvin jong, Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.